Sirve vasoman. Señora, invítame tu ponche. Ahora, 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 ahora. Ahorita invítame tu ponche. Ahorita invítame tu ponche. A ver, a ver. Acá. Ahorita invítame tu ponche. Ponchechu kay? Salud. Hayk'a runamanmi aypanqa kay ponche? Llapanman. Llapan kay Pamara runakunaman. Riki, llapanman. Sapa watanchu poncheta ruwanki? A ver. 29 de septiembre. Cargota pasasqani. Sobrinoyá cargota pasakusqa. Pi, pi? Agustinmi ya. Lima llaqta, q'ala Limachu kayman hamusqa? A ver. Tomay. Gracias. Habas kanpis, habas takichun.